Ta snopel ta swenta te tallere, ja' ta swenta jun encuentro swenta red de mujeres. Binti xi yakal ta pasel orita, y te binti ya yich' pasele ja' ta swenta te ya yich' ak'el yip swenta te antsetik bi xi yakal ta uts'inel y binti xi yakal ta koltayel swenta xkuxinel. Pues bin yu'un te jo'otik ayon jo'otik ta organización yu'un te Tu Vida. Pues la jt'un tal jo'otik ek te organización yu'un te puenteetik ta spasel ay a'tel ini, bayel te wokoliletik yakal ta k'ojel ta pasel ta jujun jlumal jo'otik, ta jujun banti. Ay te jujun comunidad bayel wokol, pues ja' yakal kilbe jo'otik bayel, yu'un jich a te bit'il li' ayon jo'otik ta spasel ek ay a'tel ini, yu'un jich ya yich' yip a te organizacióntik, yu'un jich ya xchiknaj ta ilel a te antsotik ek, te ay ek te ka'teltike. Ja' jich la jt'unta jo'otik ek te organización te ayon jo'otik ta organización yu'un te Tu Vida. Bueno, no, como estamos organizando, es muy importante organizarnos como entre todos, mujeres, niños, hombres, todos. Es muy importante organizarnos para que nadie nos venga a despojar de nuestra comunidad, de nuestro pueblo, de nuestras culturas. Tsots sk'oplal chkil ti jech ta jk'an chich' alel batele, ja' ti ta jk'antik ti ak'o k'otuk ta pasel, ak'o xa'ibeik smelol lek ti k'u x-elan ochemutik sk'elel batel li'i, ja' tsots sk'oplal ku'un chkiltik ti k'u x-elan ta jpastik batele, ma'uk no'ox tajimol, ma'uk no'ox k'u no'ox x-elan, yu'un tsots sk'oplal, tsots ta melel ta kuchubinel li vokolil ta ora li'i, ja' yu'un ja' tsots sk'oplal chka'ay ti jech chich' pasel batel, ta xkaltik batel ti k'u x-elan ochemutik sk'elel xchanel batel li k'u x-elan vokolil, k'u x-elan uts'intael, k'u x-elan xa k'usi to sk'an ta jpastik batele, pero ja' tsots sk'oplal ku'un chkaltik ti jech ak'o ya'ibeik lek smelol o ak'o jech yo'om jtsob jbatik el ta jkotoltik, pasuk ku'untik ti k'u x-elan jnopbentik ta jpastik batel, k'u x-elan ta jtsob jbatik ti vu'utik organizaciónutike. Jich bit'il ya xtal jtsob jbajotik ta cada taller, cada encuentro. Sbabiale k'alal la ochon tale ya xiwon, mayuk ya xk'opojon a, sok te k'exlale. Ja' bayel nax te k'exlale y bayel te xiwele. Melel ja' jich ya kalbe jbajotik a. Ay entre jo'on nax antson jo'otik te ya kalbe jbajotik te ma sna' a'yej o ma sna' k'op, xon jo'otike, te jich la snop te ko'tan te k'alal la ochon tal. Lom bayel ya ka'iy te xiwele, lom bayel te k'exlale. Ma ba ya jk'an ya xk'opojon, porque ya xtal k'exlal ta ko'tan, ya xtal xiwel ta ko'tan. Pero tey ya xnopon bel a te ta k'ope, tey ya xnopon bel a te ta a'yeje, y wokol la yal te banti jtsoboj jbajotik. Ya jmulan te banti jtsoboj jbajotike, cada taller te ya xtalone. A veces ya xiwon, pero tey nix ay sbujts' k'inal a, xkuxet k'inal ya ka'iy, k'alal ya xtalone, k'alal ya jtsob jbajotik sok te yantik antsetik. Jich bit'il cada encuentro ya jtsob jbajotik sok yantik antsetik, sok yantik compañera. Lom ya jmulan sok te ko'tane, ay sbujts' ko'tan te ya jtsob jbajotik ta swenta taller y ta swenta te encuentroetike. Estamos avanzando, aunque no rápido, pero vamos a poco a poco, pero estamos avanzando.